संगवारी भाई मन ला राम राम, जय जोहार। आज अउ कल अउ परसों, ये 3 दिन हमार छत्तीसगढ़िया भाई मन खूब माते गा, है ना? का जेत बर माते गा? अरे, वो होरी तिहार आगे, होरी, हाँ, का तिहार? अरे, का बताबे गा, ये होरी तिहार कैसनहा शुरू होइस, अब आज कैसनहा होगे, है ना? ये ना, आजकल लइकन बड़ शौक भर गारी बकथे गा, पूरा गांव के माहौल ल ना कैसे कैसे कर देथे। शहरों में देखबे त, जहाँ देखबे त, एकर जेन अच्छा भाव रहिस ना, वो नंदात जाथे भाई, अच्छा भाव नंदात हे। हमन ना एक समय में देखे रहे, हमार गांव के कुछ लइकन हे, बड़ सुजान लइका हे, उमन एक टोली बना लेथे और टोली बना के अपन रंग ला घोर लेथे, अउ सब्बो संगवारी घर, बड़े छोटे, गरीब अमीर, सब जात पात का भुला के सब घर जाके जय जोहार करथे गा, रंग खेलथे, गुलाल खेलथे, अउ घरो वाले मन उनका अपन स्वागत सत्कार करथे। ऐसे करके एक बड़ा सुंदर निक लगथे गा ऐसा तिहार ह। लेकिन कोनो कोनो मन का करथे, अरे वो काय काय पी खा लेथे, पूरा रंग म भंग गा। हाँ, तो संगवारी हो, हमार छत्तीसगढ़ के तिहार होली मनाए तो पूरा भारत में जाथे, पर हमार छत्तीसगढ़िया मन के होली बड़ खूबसूरत होली, है ना? हम घर मा सुघर सुघर महतारी मन बनाथे, लइका मन खेलथे, फाग गीत गाथे, है ना? नवा बरस आ गे, के ओकर स्वागत करथे। तो जेन जुन्ना दुख सुख है ना, पीरा है, ओला भुला के अब जिंदगी के नवा पाठ ला हमन शुरू करी गा। का करी त? हर आदमी ला भगवान ह जन्म देहे हे, तो कुछ खातिर बर तो जन्म देहे हे गा, के खाए, पिए, सुते, जागे अउ अटरम सटरम करे बर गा, हैं? चल, उहू कहत ह, ठीक बात है, चल। तो अउ कुछ चीज बर तो भगवान हमन ला जन्म देहे होहै ना? तेकर बारे में सोचे के भी दिन है। हाँ, कतका बड़ रहिस हे बाहुबली, दुनिया में ओला कोई हरा नहीं सकत रहिस हे, है ना? अइसनहा के भी तो नासर हो गइस। तो भगवान ह ना ये संदेश देथे गा हमन ला के सत्कर्म ही ये ह रुक जाहै, अउ कुकर्म रुकही तो जीव अउ अनंत समय तक गारी खात रही। हाँ, तोर आघू म ना डर म भले नहीं कह सके गा, बड़ बाहुबली अस त, लेकिन जेन एकर बाद के बात है ना, ते मन थोड़े छोड़ही गा। हाँ, तो ये होरी तिहार म आवा, अपन अपन जिनगी ला थोरकन झांकी, थोरकन देखी, अउ हमार भीतरी म जेन भी कसाय, कलमस अउ छल छिद्र, कुटेचरपना, अउ घटियापना, कमीनापना, है ना, कुत्तईपना, ये सब भरे पड़े होहै, कोनो कोनो जगह में होहै ना, तेका झार पोंछ के, बुहार के ले आवा और ओला आगी लगा के, भर भर आगी लगा के जरो देवा गा। हाँ, काहे के शरीरो जरही एक दिन। तो मन के भीतरी में जहाँ जहाँ भी ये जम गए होहै ना, उहुच ला साफ सफाई कर लेवा, और उहू बना रंग रोगन कर लेवा, सुंदर सुंदर खुशी के रंग, प्रेम के रंग, दया के रंग, करुणा के रंग, उत्साह के रंग, दूसर बर भलाई करे के रंग, है ना, अपन संग में दूसर कोई भी तरक्की कर ले, तेकर सहयोग के रंग, ये अलग-अलग रंग ला अपन मन के भीतरी मा रंग लेवा आज के दिन। और जैसे रंगा जाए ना, तो फिर जीवन एक बढ़िया होली बन जाहै, है ना, जहाँ बार-बार फिर ना वो बुराई का भगाए बर बड़ा मेहनत लगथे। हाँ, तो हर साल एक पइत एकर बारे म सोचे, समझे, विचारे के दिन हे, तो ये जीवन के ना विचार ले, चाहे संगवारी छोटे होए, बड़े होए, सियान होए, के महतारी होए, के नोनी होए, के कुछु होए गा, उम्र के कुछु बंधन नहीं है एमा। सब उम्र के लइका मन का, सियान मन ला, जौरिहा मन ला, नौजवान मन ला, ये सोचे के बेरा है कि हम रंग गुलाल खेल ली, बढ़िया बात है, ओहू अच्छे बात है, अउ वो कर ली। लेकिन ये जेन हम जाके होरी के तीर में मार बका सकत रथे न गा, ओकर जगह मा खुद के भीतरी के देख ले, अउ उहाँ उहाँ के सफाई कर, उहाँ उहाँ झाड़ू लगाव, खरहरा लगाव, नहीं होत हे तो खुरच खुरच के निकाल, है ना? ये सब करे बर ना होली तिहार बने हे। तो भाई मन, आज के बाद होली तिहार ला हमरो संग मना लेहा, और अपन जीवन के रंग ला खूबसूरत रंग मा, प्रेम के रंग मा, और आनंद के रंग मा, खुशी के रंग मा, सहयोग के रंग मा, करुणा के रंग मा, ममता के रंग मा रंग के एक दूसर ला गले लगाई। तो जय जोहार, आप मन हमार वीडियो में बने रहा, ओकर लिए धन्यवाद। हम आप यदि कोनो कोनो संगी मन का शेयर कर देहा, तो जितार्थता के संदेश ह पहुंच जाही, है ना? अउ ओकरो बर आप ला शुक्रिया।